On an de brèjvîr. Chédè-vo chin k'l'è on an de brèjvîr? È bin, le chavèi pâ panié. L'è Dzojè k'm'a kontâ che. On an de brèjvîr rèvin ti lè 4 an. L'è on an yô le mi de févré l'a on dzoa dè pye. Portchè? M'in vèi pâ vo fére na lèhon de jéografi. Po fére chinpyo, l'è po k'la têra chè rèbetichè a dzoa po veri outoua dou chèlà. On an de brèjvîr, le mi de févré konte 29 dzoa. I chèi pâ che ti hou k'chon vinyê ou mondo chi dzoa ink fihon lou j'anivèrchéro ti lè 4 an. Ma poutir k'puyon divijâ l'âdzo pa 4. Chti an no j'an on dzoa dè pye. Adon, tchè fére d'on dzoa dè pye? On pou ne pâ li moujâ è fére k'min d'abitude, ma on pou achebin chè dre on kou dan l'an: È bin, i vèi prindre on dzoa po fére ôtchè k'féjo jamé. Po alâ trovâ kôkon, po alâ fére ouna pitita verya, po fére dè l'ouâdre a la méjon, po profitâ dè chon tinyèman, ou bin alâ chè promenâ avu kôkon, ou bin cholè, bêre on vêro, ouitchi di galé payijâdzo, la natura. N'in d'a k'van poutir dre: l'è pâ pachk'no j'an on dzoa dè pye k'fô pêdre chon tin. Ma di kou, pêdre on bokon dè chon tin po fére a piéji a kôkon, ou to chinpyamin chè fére a piéji, è bin, l'è le mèyou moyin dè n'in gânyi.